हून ते राशन पर आई गेई बारी। हां, राशन दी वेरीफिकेशन होआ दी ऐ। हां, उʼनें गलाया भी जेह्दे कोल अगर मोबाइल होएगा, तो ओह्दा किʼयां राशन की खाग? हां, ओह् रोटी खानी चाहिदी। बीपीएल खत्म, खत्म होई गेआ, नेईं, बिल्कुल बिल्कुल। फिनिश। मतलब, हून पोजीशन एह् बनी, उʼनें आखेआ कि सरकारी जमीन ऐ। हिज एक्सलेंसी गवर्नर साहब, एलजी साहब, कल परसों तकरीर कश्मीर च करा दे न, और कश्मीर गी गला दे न, कश्मीर आह्लें गी कि भाई साहब, एह् सरकारी जमीन ऐ। मतलब सानू सारें, ओह् कश्मीर च बोलन, जम्मू बोलन, जित्थै बोलन, कि ओह् सारा सांझा ऐ। बिल्कुल। बोला दे कि एह् सरकारी जमीन ते तुसें गी छोड़ने पौनी। ये तो हमने ले ली है वापस। हां। ओह् कागजें इʼनें कट्टी ओड़ी दियां, ठीक, गिरदावरियां और, हां बिल्कुल, इंतकाल, किश लोकें दी खोही लेई ऐ। बिल्कुल। बोर्ड लाई ओड़े न। और ये तो हम वापस लेंगे, और जो बड़ा पैच होगा, वहां हम इंडस्ट्री लगाएंगे। अच्छा। भाई साहब, ये यूपी बिहार है इंडस्ट्री लाने वाला? हां। ये इन्वायरमेंट वाला एरिया है, बिल्कुल, हिमालयन एरिया है, बिल्कुल, हिमालयन रीजन है, बिल्कुल, क्लाइमेट दा इक भरे दा आबो हवा, सुंदर इलाका ऐ, जी, तूं इसी डैमेज करना चाह्न्ना ऐं, इसी पॉल्यूशन करना है, बिल्कुल, बर्बाद करना चाहते हो? बिल्कुल बिल्कुल। ओह् जमीनां खोहियै इंडस्ट्री लगानी ऐ। फिर आखा जेह्ड़ी छोटे छोटे लोकें गी उद्धर कश्मीर आह्लें, अगर छोटी छोटी जमीनां जेह्ड़ियां, ओह् अस उद्धर थुआढ़े ग्रेव यार्ड बनाई ओड़े। हां, मतलब लोकें दी धान लाने आह्ली जमीन खोहियै ते उत्थै कबरां दबानियां न, हां, लोकें दियां, चालखाने बनाने न। बिल्कुल, बिल्कुल। I am sorry of this thinking. बिल्कुल। बिल्कुल। हैं, तुस लेई आगे अरब दे ते दूए, उत्थै लै बनाइयै ओह् मॉल। पैह्ले लोकें दी जेबा पैसे बी चाहिदे न। बिल्कुल। पैह्ले लोकें कोल पैसा ऐ जां नेईं ऐ, कारोबार लोकें गी चुआन्नी दा नेईं ऐ, 2 पैसा नेईं ऐ। और जेह्ड़ा कारोबार बी आस्ता आस्ता खत्म होंदा गेआ, बिल्कुल, खत्म होंदा गेआ। नौकरियां तुसें कुसै गी दित्तियां नेईं। एह् जिन्नियां गवर्नमेंट सर्विस हियां, 2019 दियां तुसें विड्रा करी लेइयां। बिल्कुल। और जिʼनें लोकें दे इंटरव्यू निकलने आह्ले हे, रिजल्ट, जिʼयां टूर एंड ट्रैवल्स दी, ओह्दा ऐसे प्रोफेसर लग्गने हे, कुड़ियां उत्थै जागत लग्गने हे यूनिवर्सिटियें च टूर्स एंड ट्रैवल दियां, ओह् उंʼदे होए दे एग्जाम खत्म करियै परें मराई दित्ता। हां, क्वेश्चन एह् ऐ, फायर सर्विस च चोरी, सब इंस्पेक्टर च चोरी ऐ, और दुनिया भर दी चोरियां, चलो, और सपाही दी पोस्ट च चोरी। बिल्कुल। तुस करा दे केह् ओ भाई, एह्दी फुर्ती किस गल्ल दी ऐ? बिल्कुल। ते करैक्टर इंʼदे याद न। हां, अज्ज सरकार बनाए लोक, में आखना, लोकें च दम नेईं ऐ, अस दम लेई चला दे आं। अगर लोक अपना दम दस्सन, सारे सहयोग करन, इक्कै बारी जिसलै बच्चे दा इंटरव्यू होया, टाइम बाउंड, फार्म भरोया, जी, टाइम बाउंड, फलाने दिन तेरा इंटरव्यू ऐ और फलाने दिन तेरा रिजल्ट ऐ। जी। This is very clear. एह् कि उसी इंटरव्यू दित्ते दा ते फार्म भरे दा ते 4 साल तक ओह्दी ओह् नेईं आंदी, हां, ते ओह्दी कट डेट जेह्ड़ी ओह्दी उम्र दी ऐ, हां, ओह् केह् ऐ फिर? बिल्कुल। What this nonsense? बिल्कुल। हून पढ़ने दे बच्चे दा दिक्खो ना केह् कीता ना, बच्चा अप्रैल तक करदा, 6 साल दा होना चाहिदा ओह्दे च स्कूल दाखल होने च, ठीक, फर्स्ट च। यू टेल मी, मिगी दस्सो, में जनाब पुच्छना चाह्न्ना, जेह्ड़ा बच्चा अप्रैल दे बाद मई आह्ला ऐ, ओह् 7 सालें दा नेईं होई जाना, हां, जिसलै उन्न पढ़ना ना? बिल्कुल बिल्कुल। मतलब, छोटे बच्चे कोला लेइयै बिचले बच्चे और बिचले कोला उप्परले तक तबाही ऐ। में तुसें सारें गलाना चाह्न्ना, नेईं नेईं, बिल्कुल, आई एम सॉरी। बिल्कुल सही आखेआ ऐ। छोटे जेह् बच्चे, नन्ने मुन्ने बच्चे आखा, "तूं पढ़ी नेईं सकदा।" हां, इक तरफ बच्चे दा आखा दे कि बच्चे दा, छोटे बच्चे दा हून कैलिबर जेह्ड़ा ऐ, बधेआ। बिल्कुल। बच्चे दी जेह्ड़ी ऐ ऊर्जा, ओह्दी शक्ति, ओह्दी सोच, ओह्दे बदलाव आया। जी। अगर ओह्दे बदलाव आया ऐ, ते में जनाब गी पुच्छना चाह्न्ना, ते उस छोटे बच्चे गी तुस किʼयां आखा दे कि ओह् उʼनें 6 सालें पढ़ाना? क्यों? बिल्कुल। ओह् 2 सालें च सिद्धा होई गेदा ऐ। हां, नेईं बिल्कुल। मतलब, 6 साल कुत्थै छोड़ना तूं? हां, रोटी घरै नेईं ऐ, जनानी मर्द दोऐ गेदे होंदे न कमाई करने, भी कोई रोटी बनै घरै दी। बिल्कुल। मतलब, बच्चे, छोटे जेह् बच्चे दी तुस एजुकेशन दा एह् हाल करा दे। एह् जिन्ने देर एह् सरकार रौह्नी ऐ, थुआढ़े बच्चे कन्नै बहुत किश होना ऐ। हां। और उप्परला बच्चा पढ़ने आह्ले आखा, "तूं 12वीं पास होई गे, तूं इंटर ओह्दा तूं एग्जाम देगा, फिर तूं अग्गें जाइयै 13वीं दाखल होगा, कालेज दाखल होगा।" पढ़दे। हां। एह् केह् मतलब ऐ? हैं, उप्पर आह्ले गी आखा कि नौकरियां नेईं, ते जेह्ड़ी नौकरी होई ऐ, ओह् चोरी होई। हां, गल्ल केह् ऐ? बिल्कुल। हर जगह झगड़ा, लड़ाई, क्लेश ऐ, हर जगह। और जेह्ड़ी बी नौकरियां हून लाइयां दो चार इʼनें, ओह्दे नर्सां लाइयां, लेबार्टरी टैक्नीशियन लगाए, एक्सरे टैक्नीशियन लगाए, 3 म्हीने आस्तै। मेडिकल कालेज ते 3 म्हीने आस्तै चलाना गै, हैं? बिल्डिंग पक्की, सरिया पक्का लग्गे दा, सीमेंट लग्गे दा, इन्ना मटीरियल लग्गे दा, तुस उस च बच्चे गी कच्चे ला दे, 3 म्हीने अस ला दे। एग्जैक्टली। हैं? फिर ओह् हड़तालां करदा रौह्ग, हां, 3 म्हीने बाद। मतलब इʼनें इक फैक्टरी लाई ओड़ी हड़ताल खोलने आह्ली। हून, हां, हर चौथे दिन कोई हड़ताल होनी चाहिदी। हां। फायर सर्विस आह्ले ओह् जलूस कड्ढे दा कल बी, परसों बी कड्ढे दा। ते ओह् उंʼदा कड्ढा ने जी, कड्ढा ने, कड्ढा ने, कोई केह् कड्ढा ने? इस करियै मुश्कल ऐ। तुस जो बी होर बी किश पुच्छना चांह्दे, we are ready to face everything. हां।